Te kon kere mîse, Wuhan ǁaeba. Nē ǁaeb ai da ge ke sin ǀaesen tsî ke sin au. Tsî ǀnamma nî ǁgaugu, tsî ǀkhaeba nî ǁgaugu. Tsî da ge mâ khoe-i hoa-i ǀkha ǀaesen, a ka ya khoen di ǃgomsa ben tani. Xawe ǃgôasase mungu tura sida ge nēsi sida China nēba maskes, nî maskes nēba sī. Coronas ge nēba hâ, tsî da ge ǃgôasase sida yan agam hara sîsen da. Alu da ga ra ǃomdi xa-o, ǀaesen tide da coronasa. Uga pati ka, îo sida ūhâ, ti da mî mâ xawe ūhâ khoen tsîn ge hâ. Sida ge nî ngas ku san ǀaesen tide. Ngadi chance rogu tsî tau tau di ga ra hâ. Ai di aun tsîn, ai ko am don, ai se sī tsî. No ku so nēb ge ǀnammi ǁaeba, nēb ge ǂkhîb ǁaeba, nēb ge ǀûbagus ǁaeba, nēb ge au khoen di ǁaeba, nēb ge ǀkhaeb ǁaeba. Sida ge tu ko tanin kuru. Xristub di ǀgais ge. Sida di ǀgai tamas ge, sida ge ǁnāsa ais ai nî mâi tsî Xristub di ǀgaisa nî tsēdi. Îo kadi tsî kadi, kadi kos katuis ose. Tsî tang na kaba di katuis ose. Tsî hama di, tsî ama di, tsî numa di, tsî katuis ose. Xawe gagasise î da ge nî ǀgaisase nē ǁaeba nî ǃkhōǃoa.